ننه جان، سلام ننه قربان. بدم بایم تی ورجه بیسم تی برا صحبت بوکونم. تره من کی دینم به یاد می مار و می ننه دکفم. البته. ننه، خیلی کار بوکودی شه. کار ده نوکو، کار بنویسی، نه ده چی بوگو، تره بوگو تو چی ونی؟ تو بوگو افقد چای باغ و گاوداری و ده تره بوگویم بجار و همه. کودکی بون بجار نه، شیرماز کودکی بون گریه کنار، بون گیل سلاو کنار، بون نجا محله، بون مچین، گل بون، یان. نه بابا، چند زای دری؟ چند زای دری؟ چهار تا پسر و یک عمر تو باشی، سه تا دارم، چهار تا لاکو دارم، نبو دارم، نجده دارم، او تو ماغول دارم. بوگو بیدینم مگه، چند تا نبو دری؟ نبو؟ نبو ماغول دارم. ماغول دری، چند تا مثلا؟ چهار تا دختر. ها، چهار تا. دخترم، چهار تا پسرم. یه تا لاکو، هفت تا اولاد دارم. ها، اشی نامه نزه میره تون تون بوگو بین تی حواس چقدر جمعه. نون بوگو. ها، اشی نامه. یک اختر. ها، اختر. یک کشور، یک حیده. او همه ره بده، همه ره بده جان تو. یک حمیده. چهار تا لاکو. حمیده، خا، اون ره ناره. پسر یکیش، یک ثابت، یک جاوید، یک سبحان. خدا وکیلی شهر خانومان عجب حافظه داره. ان 120 سال الان سنده. ان حافظه بیدین. 20 سال، 83 سال برسه. او ان صد، ان حواس چی جان مو بگوتم. می‌شناسم، می‌شناسم، ولی نه، می‌شناسم، ولی نه. تو شناسنامه دری مگه؟ الان ایچی مره بگو، انقدر تی حواس جمع. تی روز عروسی تره خاطره یا اون شب عروسی؟ تو بگو مثلا اون موقع نامزدبازی بوکودی شو؟ با. الان بی خود گپ بگو، زنده باید بیارسه. بگو هنی اجا بی خود گپ زنیه. جان رو من بیمیرم. بلا میسه، بلا میسه. آخی، خدا تره بداره. خدا انشاءالله تره عمر با عزت بده. تی آقا چند سال پیش مره بگو فوت بوکوده؟ 26 سال یا 23 سال اینو باشه. آها، انچی حافظه‌ای داره بره. نه، اینو خو باشه. عروسه دانه، خو زاکان نوانه دانه، نامه خو آقا دانه، اکه بمرده، همه دانی تو. دانی تعریفی، الان تعریفی عروسی با. می‌شه مثلا این ناس بگود، می‌شه همه جی شیش آویل. ما بودم مثلا، دلی اما یه عکس بیکیم. او شب او فرد مرد. الان اون یه نبو داره. لافا مرد، زی نبو داره. الان بدین بابرسه بودم، شما تاریخ چنده؟ بون 26 سال می‌شه ناز بوده، 23 سال. یعنی 83 سال بود. نه، 26 سال نه. ها، تو حساب بکن. 20. منها بکن، منها بکن. 23 سال این واسه عروسی ده. اوشان، شما ننیم، برای شما حواس.